सतगुरु संत कबीर साहेब की जय। बोलो सब संत समाज की जय। बोलो सकल हंस को बंदगी साहेब। ए जी कबीर साहेब का मुजरा पर, ए जी निगाह बनी रहे मेहरबान। सलाम। ए जी बेढब, भिस्ती, नूरा, जगन, मौलवी, पंडित और कोतवाल का मुजरा पर, ए जी निगाह बनी रहे मेहरबान। ए जी सेना, पीपा, धन्ना, रैदास, धर्मदास, सर्वानंद, राजा वीर सिंह का मुजरा पर, ए जी निगाह बनी रहे मेहरबान। सलाम। ए जी फर्रासन बाई, नीमा, कमाली, लोई और पुस्तक जी का मुजरा पर, ए जी निगाह बनी रहे मेहरबान। गुरुजी मनावा हमारा, गुरुजी मनावा। गुरुजी को धरा ध्यान, माच में आए करो जी कल्याण। जन्म मरण से गुरुजी छुड़ावे, गुरुजी छुड़ावे, गुरु को करा गुणगान। नाच मचावा, नाचा गावा, नाच मचावा, नाचा गावा, खूब करा हम खान के जी हम गुरुजी को धरा ध्यान। माच में आए करो जी कल्याण। जी साखी रमेनी मानो साखी। साखी रमेनी सीख बतावे, सीख बतावे, समरसता पहचान। सुंदर लाल पर मेहरबानी रे, सुंदर लाल पर मेहरबानी रे, तुम्हारे वरदान मनावा, गुरुजी को धरा ध्यान। माच में आए करो जी कल्याण। देव को ध्यान धरी ने नाच राजा संता के। सजायो मार्ग करने, वो पूजन अर्चन करने, ध्यान जोग धरी ने, सब में मेहर करी ने, वो इसकी जय भर लावे, वो सिर भाव लावे, और रासन भागी आवे, निर्मूल जातम लावे, अजी कहीं सतगुरु महाराज सदा दर्शन दीजो, रोज रोज आए मारे दर्शन दीजो। सोच समझ सबकी स्वच्छ कर दीजो। सुंदर के लाज शर्म राखी दीजो। अजी फिर आई सवारी, आई सवारी, आई सवारी गुरुदेव की हो। मारो परिचय तो हुई गयो। तो अबे यां तरी ने छिड़काव करवा वास्ते मैं भिस्ती जी के बुलाऊं। ओ भिस्ती जी, ओ! अरे हाँ, कई बात है भैया? अरे बाहर तो आओ, काम है आपसे। तो आऊं। बोलो भाई साहब, कई बात है? ऐसा है के आज यां सतगुरु संत कबीर साहब की सवारी आवा वाली है। अच्छा। तो आपने यहाँ तरी ने छिड़काव करना है। इतनी सी बात, अभी कर दूं। ए जी, आयो मैं साथे अरे, मसकनी रानी प्यारे। और सुनो बेटा। हाँ, सुनाओ। ए जी सभी सड़क झटपट छिड़कई। सुंदर लाली हे गुरुजी हमारा। वाह, वाह, वाह! कितना अच्छा तरी छिड़काव करी दियो। तो फिर? हाँ, अबे आपको काम हुई गयो है, अबे आप जाओ। जाऊं? जाओ। ठीक है। हाँ, तो तरी ने छिड़काव हाँ, तो तरी ने छिड़काव हो गयो। अबे यहाँ पे जाजम बिछावा वास्ते के लिए मैं फर्रासन भाभी साहब को बुलाऊं। ओ फर्रासन भाभी साहब! अरे हाँ, हाँ, कौन आवाज दे रहा हो भैया? अरे मैं हूँ, तुम्हारा बेढब। आप बाहर खड़ा हो जरा। कैसो बेढब? अरे, ऐसा नहीं, बच्चा के घर में से निकलो ना। बाहर आओ, काम है आपसे। लो, अभी आवां। वहाँ आता आता अपनी सगी सहेली के लेकर आयो। लो, अभी आवां। बोलो भैया, कई बात है? ऐसा भाई साहब, क्या ध्यान, सतगुरु संत कबीर साहब की सवारी आवा वाली थी। अरे वाह। तो आपने यहाँ पे जाजम बिछानी है। यो तो हमारा खानदानी काम है। तो फिर बिछाओ। पर जाजम नी, गलीचो लाया हाँ हम तो। अच्छा, गलीचो ले आया। तो गलीचो बिछाई तो बहुत अच्छी बात है। सुनो फिर। ए जी क्या गलीचो। क्या बात है! इतनी अच्छी बात किया, पंच तत्व को बंगलो बनाए, यानी कि शरीर, इनमें नौ द्वार, नौ खिड़की ने 10 द्वार, ने निर्गुण और निराकार ब्रह्म की बात करी कि आपने बहुत गहरी बात कह दी। अब आगे तो बताओ। आगे? सुनो फिर। गुरुजी, अभी आप जो वाणी कह रहा था, ये कौन सी वाणी, किसकी वाणी? मैं संत कबीर की वाणी कह रहा था। संत कबीर की वाणी? हाँ। ये संत कबीर कौन था? संत कबीर, संत कबीर एक संत, ज्ञानी, फकीर, ज्ञानी और चिंतक। समाज सुधारक, ने समाज के आडंबरों से दूर करने वाला, मुक्त करने वाला, क्रांतिकारी विचारक, ने समाज में समरसता को संदेश देने वाला संत सम्राट, सदगुरु संत कबीर। अरे थोड़ो और बताओ, उनको जन्म कहाँ हुआ था? ने भाई बेटा कहाँ था? अरे तम नरी बात करो। अरे अभी तो एक काम करो, तम हमारे साथ चलो। तुम्हारे साथ? हाँ, चलो। मैं नूरा जुलाहा, सूत कातूं म्हारो काम, पांच टेम को मैं नवाजी, नी करूं जरा आराम, नीमा म्हारी घरवाली, हम दोई लेवां अल्लाह को नाम। एक कमी थी म्हारा जीवन में, अल्लाह ताला झोली भर दे, थी इतनी सी आस। एक दन हम दोई जना जई रहा था सरवर पाल, तभी गगन गूंजी आवाज, तो जई के देख्यो पास। हे जी गगन मंडल के बीच में, गगन मंडल से उतरे और सतगुरु सत कबीर जलज माही पोड़न किए सब पीरन के। बीच तलई का माय, एक कमल का फूल पे, एक बालक लई रियो सांस, नीमा ने जई के उका पास लियो छाती से लगाए। हम दोई मनख ने घर पहुंची के खूब करियो उल्लास। अल्लाह ताला ने झोली भर दी नीमा। अब चला, इके मौलवी साहब का पास लेके चलो। तो भैया, अणी तरह जो है कबीर साहब को जन्म हो। अच्छा। पर आपने तो म्हारे से वादो करियो थो कि मैं थारे कबीर साहब से मिलाऊंगा, तो आप तो वादो पे ही हो। वादा जरूर निभाऊंगा। तू एक काम कर, ध्यान लगा, सच्चा मन से सुमिरन कर, वी थार से मिलने के लिए जरूर आ। बिल्कुल। हे जी कबीर खड़े बाजार में और मांगे सबकी खैर। कबीर खड़े बाजार में और मांगे सबकी खैर। ना कहू से दोस्ती, ए जी ना काहू से दोस्ती, और ना काहू से बैर। अरे बेटा, तू म्हारे याद करी रियो थो? ले, मैं आई गयो। कबीर साहब, आप आई गया? हाँ भाई, सच है। सच कियो है, खोजी हो तो तुरंत मिल जाऊँ पल भर। म्हारो तो जीवन सफल हुई गयो, म्हारो उद्धार हुई गयो, कबीर साहब, म्हारो उद्धार हुई गयो। अब आप आई गया तो एना माच देखने वाला भोला भाला भगत होण के थोड़ो सो अपनो परिचय देखो, ये अभी देखो। ए जी कबीर है। ए जी नाम हमारो काशी को रहने वालों में। ए जी कबीर है नाम हमारो, काशी को रहने वालों में। ए जी कबीर है नाम हमारो, काशी को रहने वालों में। जब मैं बड़ो हुओ। हाँ। तो म्हारा बाबा के पास एक ही धुन, एक ही धुन के तू रंगरेज है, बस सूत कातनो जब क्यों काम। बस, एक दिन मैं सूत लेके जई रियो। फिर? पर म्हारे नहीं मालूम थी कि म्हारे कौन से रंग में रंगवानो। अच्छा। म्हारे पे तो कोई और ही रंग चढ़ी गयो। कौन सा? ए जी सतगुरु है रंगरेज, चुनर मारी रंग डाली रे। सतगुरु है रंग दे, चुनर मारी रंग डाली रे। सतगुरु है रंग दे, चुनर मारी रंग डाली रे। शाही रंग छुड़ाए के रे, दीन मजी को रंग। धोए से छूटे नहीं रे, धोए से छूटे नहीं रे, दिन दिन हो दूसरा। सतगुरु है रंगरेज चुनर मारी रंग डाली रे। सतगुरु है रंगरेज चुनर मारी रंग डाली रे। बस इनी तरह मैं अपनी धुन में गातो जई रियो थो, गातो जई रियो थो, गातो जई रियो थो, गातो जई रियो थो। ने एकदम से म्हारे सामने एक आदमी आयो, ने म्हारे से म्हारी जात पूछी कि तू कौन है? अच्छा, फिर आपने कई कियो? मैंने कियो, जात ना पूछो साधु, पूछ लीजिए ज्ञान। मोल करो तलवार का, पड़ा रहने दो म्यान। कई बात है, कई बात है, कितनी गहरी बात कही थी। फिर वो आदमी नहीं बोला। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ, चलिए। कबीर साहब, हाँ, कई बात? आपका साथ, आपका पास रहो, तो ज्ञान की ऐसी गंगा बहे कि ऐसा लगे कि मैं डुबकी लगाता रो, लगाता रो। तो कई कि म्हारे जाणो, तो म्हारी बैरा इंतजार करी। ऐसा? अच्छी बात है। जा। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। हाँ। अरे, कहाँ है आप? दुकान छोड़ के भाग जा तो। लो, म्हारा से मुंडे ले जा, फटाफट। अरे, आई रियो, आई रियो यार। झट कर, पूजा को टाइम हो गयो। कई, मुंडन बनानो? हाँ, मुंडन कर, फटाफट। अरे, नाम म्हारो जगन, कर दो अभी तुम्हारे चमन। अरे, जा, फटाफट। अरे जगन, थारी दुकान पे ये पंडित जी रोज रोज मुंडन क्यों करवाए? कई हो इससे? पूछी लो इनसे। इससे सरग मिले है, सरग। अरे, तू नी समझेगा। ओ हो हो, सरग मिले है। जदे तो भेड़ होन के पक्को सरग मिल जाएगो। क्यों पंडित जी? अरे जगन, सुणी रियो? कैसी बेकी बेकी बातें कर रियो। अरे, फिर तू जा यहाँ से, ये बात नहीं समझेगा। अरे पंडित जी, एना छोरा ने तमारा पूजा का सामान ढोली दियो, पकड़ो, पकड़ो इके। धीरे, धीरे ढोली दो, धीरे ढोली दो, धीरे ढोली दो, ये धीरे ढोली दो। अरे, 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 म्हारो, म्हारो पूजा का सामान ढोली दियो, म्हारो पूजा का सामान ढोली दियो। जान लोगा होगी। अरे हाँ, हाँ, मैं डालूंगा। अरे ये छोटी जात को छोरो, म्हारा धर्म भ्रष्ट करी दियो ने, म्हारी पूजा को सामान ढोली दियो ने। पंडित जी, दुर्बल को ना सताइए, वाकी मोटी हाय, बिना जीव की सांस से लोह भस्म हो जाए। तू म्हारे मत सिखा, मने भी सब बात को ज्ञान है। मैं भी 6 शास्त्र ने 18 पुराण पढ़िया है। 6 शास्त्र ने 18 पुराण। ओहो, अरे पंडित जी, तुमने तो कागज पे पढ़ी ना, कागज पे रहेगी। अपना जीवन में उतारता तो कोई बात बनती। पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ, और पंडित भया न कोय। अरे ढाई आखर प्रेम को, पढ़े सो पंडित होय। बात तो सही है। साहेब बंदगी, साहेब बंदगी। अरे दास, क्यों? अच्छो होयो तो यहाँ आई गयो। क्यों? ये क्या समझा? ये क्या, ले जा यहाँ से। ये हमारी मजाक बनावे ने हमारा काम बिगाड़े है। समझाई दीजिए जरा इनके। कभी, कभी इनसे मत मिलेगा। अच्छी बात। हाँ, चलो, अपन तो दोबारा से हाँ। के मस्जिद भी बनाए, ता चढ़ मुल्ला बांग दे, क्या बेरो हुआ खुदा। अरे, मैं तो सही बोल रहा हूँ पंडित जी, मौलवी साहब, सही बोल रहा हूँ। क्या बोल रहा है? राम रहीमा एक है, मत समझो कोई दोई। अंतर टाटी भरम की, जासे सूझे दोई। अरे, क्या बक रहा है? मस्जिद का क्या होगा? बड़े बुजुर्गों की दुआ ना। मैं तो जुलाहा हूँ। हाँ, जुलाहा, जुलाहा। यो जे, यो जे, ये म्हारे भी ज्ञान दे रह्यो थो। यो जे, यो कहीयो थो भगवान तो सब में रहे ने सबको मालिक एक है। ऐसा? हाँ। अभी अभी हमको ज्ञान दे रहा था, हमको उपदेश दे रहा था कि अल्लाह और राम एक है। वो कह रहा था कि तुम्हारा अल्लाह कब सुनता है। लो, अरे, इसको सबक सिखाइए पंडित जी। आइए। ये तो ये सब हमारे गुरुओं को भ्रष्ट कर देगा। और अभी अभी हमसे जुबान लड़ा रहा था कमबख्त। हिंदू की दया, तुरक मेहर की, दोनों के घट में तो। माला फेरी, तिलक लगायो, लंबी लंबी जटा थी। अंतर थारे कपट भरियो है, कैसो है कृपालु? सांच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप। जाके हृदय सांच है, ताके हृदय आप। अरे छोरा, चुप हो जा, हम सबसे ऊंचा बामण हाँ, सबसे ऊंचा। सबसे ऊंचा? हाँ, सबसे ऊंचा। ओहो हो, जदे तो पंडित जी, आपकी रगों में खून की जगह अमृत बहतो होएगा। ने आप तो माँ का पेट से ही तिलक ने जनेऊ पेरी के आया होएगा। मौलवी साहब, आप तो माँ का पेट से ही खतनो करे के आया होगा। अरे, यो तो भाई को परपंच है, भाई को। हमारी बात ध्यान से सुनो। एक बूंद, एक मल मूतर, एक चाम, एक गूदा। अरे, एक जाति से हम बने हैं, कौन ब्राह्मण, कौन सूदा? मौलवी जी, ये ऐसे नहीं मानेगो। इनको मारो, सबक सिखाना पड़ेगा। मारो इनके, मारो इनके, मारो इनके, मारो इनके। सही कह रहा हो। सही। चलो। तन गुणवंती गुणवान, ये गुरु को मरम जाना। पण तुम ये तो बताओ कि नहीं आयो कैसे? अरे, बड़ा भोला होता था। कुछ लोग ने तमारा हाथ पाँव बांधी के गंगा नदी में फेंकी दिया था। किनारे पे कुछ लोग खड़्या था, इनने तुम्हारे फेंकता देखियो। अरे, तुम सब चिल्लाया कि देखो, देखो, ये तो साखी गावा वाला कबीर है। मैं भी बात करी कि मारा तो का साथ है। पर सबने समझो कि तुम मरी गया। ऐसो हुआ तो। तो रोहित बेटा, तबीयत कैसो है? ठीक। तनु भाई ध्यान रखिए। क्या बिगाड़ है? मैंने कहीं नहीं करा। म्हारे तो जानो है, म्हारी माँ ने बाबा बड़े परेशान हो गया होगा। अब्बू, अभी से कुछ लोग मिलना चाहते हैं। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। साहेब, तुम ठीक तो हो? बस, साहेब की है। कई बात? साहेब, हम साखी खबर सुनो आपका। ऐसा? हाँ, महाराज। अच्छी बात। बैठो। सुनो हमारी बात। ए जी, सब घट मोरा साइया, और सूनी सेज न कोई, बलिहारी वा घट की, जा घट परघट घूंघट के पट खोल दे तो। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। अब धीरे जात कई नहीं होएगा के या गंगा माँ, या सारा लाडला को ध्यान लगेगा। अरे, आपको तो आशीर्वाद भी नहीं किए। म्हारा बेटा को कई पतो नहीं लग्यो है। अरे, इतना बड़ा तो कुछ नहीं बिगाड़े तुम्हारा बेटा ने। हाँ। कैसे गंगा में फेंक दियो? हाँ। अरे, कबीर, तू आई गयो? तू आई गयो बेटा? हाँ, हाँ। म्हारे मालम थी, म्हारे मालम थी कि गंगा माता ने कई नहीं होने देगा। हे परमात्मा पिता, थारा लाख-लाख शुक्र है। तूने म्हारी आज्ञा नहीं दी है। तो मैं तुम्हारा लड़ाई-झगड़ा से, देख, तो हम जुलाहा, सूत काटनो, कपड़ा बुननो, योज हमारो काम है, योज करिया कर। बाबा। कबीरा, ये संसार की झूठी माया मोह, जिनका जीवे बांधवा, कई? कई कई कह रहा हो? पाछो आई गयो? अरे, वो तो तने बांधी के गंगा में फेंकी दियो थो, फिर पाछो कैसे आई गयो? अरे तुम्हारे पुरखे खप गए मजहब को फैलाने के लिए, और एक तुम हो गए। मौलाना साहब, म्हारे ज्यादा मत सिखाओ, मैं जज्बाती नहीं हूँ। दिमाग से काम लेना पड़े। और अब काम कभी भी कई मत कीजो। अगर उन्हें कई हुई जातो तो दंगो भड़की जातो। जात-पात से ऊपर की बात करे, कई लोग का साथ सब है। अरे पर खामोश तो नहीं करेगा। वो तो सबके तो हेल्प करता है। यो सजो प्राणी हमारी परंपरा के आडंबर केवे है। ये धर्म पर बच्चा है और अल्लाह राम एक है। अरे ठीक है मौलवी जी, वैसे भी इस्लाम तकरीर से नहीं, तलवार से फैलियो है। हम एक तो खुद मजाक बनी आए। वैसे तुमको ना पता था? अरे बहुत जरा नहीं उनके साथ। वी देखो, वी देखो, वो मजमो लगा के बैठो, तो लोग भी साखी सुनी रहा है। अरे जो तोको कांटा बुवे, वाको बो तू फूल, तोही फूल को फूल है, वाको है तेरे मत कर माया को अभिमान, मत कर काया को अहंकार, काया कार से काची। मत कर माया को अभिमान, मत कर काया को अहंकार, काया कार से काची। काया झूठा माई थारा बाप झूठा, सकल परिवार झूठा, टूटता छाती रे झूठा, टूटता छाती रे जैसे दूसरा मोती। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। वाह, वाह, वाह। तो अब कुछ देर गंगा घाट पे चलां? हाँ, चलो। हाँ, गंगा घाट का किनारा पे कितनी शांति। हाँ। अरे, इनी पंचगंगा घाट पे तो म्हारे गुरु मंत्र भी है। अच्छा। हाँ। अरे, ये म्हारे मालूम थो, ये रामानंद गुरु जी यहाँ पे स्नान-ध्यान के वास्ते रोज आता-जाता है। अब एक दिन कई हुयो के कोई आई है, तो मैं झट से घाट की सीढ़ियों पर लेटी गयो। लेटी गयो तो एकदम से वो आया, ने उनका एक पग म्हारी छाती पर धरे। उनका पग म्हारी छाती पर धरा है, ते उनका मुंह से राम-राम निकली। मैं झट से उठ्यो, उनके प्रणाम करी। मैं कियो कि महाराज, आज तो म्हारे गुरु मंत्र मिली गयो, आज से मैं आपको शिष्य बनी गयो। म्हारा तो रोम-रोम में ज्ञान को प्रकाश मिली गयो। हे जी गुरु बिना ज्ञान ना उपजे, और गुरु बिन मिले न मोक्ष। गुरु बिन रखे न सत्य को, और गुरु बिन मिटे न तो। कोई सुनता है गुरु ज्ञानी, ओ कोई सुनता है गुरु ज्ञानी, गगन में आवाज होवे, गगन में आवाज होवे। कोई सुनता है गुरु ज्ञानी, गगन में आवाज होवे जी, गगन में आवाज होवे। कोई सुनता है गुरु ज्ञानी, गगन में आवाज होवे जी, गगन में आवाज होवे। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। अरे कबीर साहब, देखो तो, वो गाय का बछड़ा के काटवा ने ले गए। अरे, दिन में रोजा रखो, रात में नखरे का, ये तो हुआ बंदगी, कैसी खुशी खुदा। अब तू शादी करी ले, ने गृहस्थी बसाई ले, म्हारी चिंता भी मिटी जाय। शादी करी, गृहस्थी बसाई लो, उससे कई करे? म्हारा मन में तो घणी उलझन है। अरे संसार में जो झूठ है, जो फरेब है, उको कई? अगर ये सब सच है, तो फिर झूठ कई है? ने जब ये सब झूठ है, तो फिर सच कई है? अरे रोशनी दिखाओ साहेब, अरे रोशनी दिखाओ। सुखिया सब संसार है, खावे और सोवे। दुखिया दास कबीर है, जागे और रोवे। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। आओ, आओ, सुनो। रैदास या बैठ। कई बात? हम हमारी शादी से आया है। अरे पीपा, सेना, रैदास, आज तो आपकी साखी सुनाओ। ठीक है। सगुण मीठो प्राण को, निर्गुण करवा दे। कृपा सतगुरु परस दे, निर्भय होके। वाह, वाह, कई बात, कई बात। सतगुरु को देखो सो, बड़े प्राण के माने, सेना सतगुरु पर, जुग जुग उतरे नाम। वाह, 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 वाह। कई बात है, आनंद है। धर्म बंधन में बंधिया, हर की ना कछु आस, धर्म मानव का धर्म है, सच कहे रविदास। वाह, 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 वाह। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। आनंद है ये, कई बात। वाह। साखी आखी ज्ञान की, साखी आखी ज्ञान की, समझ लेहु मन माही। बिन साखी संसार को झगड़ो छूटत नाही। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। लोई, मैं थार से ब्याह करने गयो, ने आया हमारा विरोधियों ने हमारा घर जला गए। पर तू चिंता मत कर, घर तो फिर से बनेगा। बंदे, मैंने बड़ा जतन से, बड़ा जतन से थारे लिए या चुनरी बुनी। पर लोग तो केवे है कि कबीर तो फकीर है, फिर तमने ब्याह क्यों करियो? सच केवे है लोग, मैं भीतर से फकीर हूँ, पर काया से नहीं। और जब तू आई गी है, तो म्हारी तो म्हारी माँ की फिकर ही मिटी गी। वो अब बहुत खुश हुई गी है। मैं तो इतरो जानूं कि तम सच्चा हो, ने म्हारे तमार पे भरोसो है। इसको तो जरा अपनी आंखों पर करो। अरे झीनी झीनी बीड़ी चदरिया, झीनी झीनी बीड़ी चदरिया, झीनी झीनी बीड़ी चदरिया, झीनी झीनी बीड़ी चदरिया। साहेब के सत्संग को रंग जमने लगी गयो। कई साधु संत, विद्वान, गुणीजन अब सत्संग में जुड़वा लगा। कबीर चौरा पे भी आठों समय भीड़ रहवा लगी है। साखी, रमैनी, कविता, उपदेश की सतत धारा बही रही है। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। पंडित और ज्ञानी, दक्षिण दिशा को रहनो घर, सगुण उपासक ज्ञानी। वेद, पुराण, गीता के जाना, हमने हार कदी नी मानी। माता म्हारी धर्मचारिणी ने म्हारे यो बतलायो, कबीर के जीत के बतलाओ तो सर्वाजीत कहलाओ। ये कबीर साहब का घर कहाँ है? कबीर साहब का घर? कबीर का घर शिखर पर, जहाँ सिलहली गैल, पाँव न टिके पपील का, तहाँ पंडित लादे बैल। पहुँचे हम कबीर धाम, कियो प्रणाम हमने झुक के। भेजा हमने घट भर के, कबीर ने लौटा दिया सुई भर के। ज्यों घट में नहीं बूंद समानी, वैसे ही हम ध्यानी ज्ञानी। ज्यों घट में सुई समाई, वैसे घट घट हरी समाई। मान अभिमान चिंता कर, सबके गले लगा। अब हुओ, अब हुओ मन में पूर्ण प्रकाश। कहूँ शरणागत, रहूं मैं साथ, करूँ बंदगी साहेब की, नाम धरायो सुरती गोपाल। अब म्हारे साहेब की शरणागति मिली, म्हारा सगला भरम दूर हुई गया। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। म्हारो तो एक ज खुदा है, जात पात, ऊंच नीच, थारो न म्हारो, सबसे ऊपर। एक ही दीन का बनिया हम सब, सबको मजहब एक। एक दिन सबके उन्हीं खुदा के पास जाना। ये वायरस तो भी गया। मन लागो म्हारो यार फकीरी में, मन लागो म्हारो यार फकीरी में, फकीरी में, गरीबी में, फकीरी में, गरीबी में। मन लागो म्हारो यार फकीरी में, मन लागो म्हारो यार फकीरी में। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। पकड़ी लो इन सबके, पकड़ी लो। थोड़ी देर के इनने कई नी करियो। कई नी करियो इनने? भीड़ भेली करी ने धर्म का खिलाफ भड़काए है। अरे केवे है कि मंदिर मस्जिद में कई रखियो है। जो दीन का खिलाफ भड़काए, वो कल से निजाम का खिलाफ भी। नहीं, नहीं साहब, इनने कई नी करियो। ये तो साखी ने रमैनी गाए है। कविता करे है, कविता। कविता करे है। अरे, कवि बड़ा खतरनाक होवे है। जहाँ नी पहुँचे रवि, वहाँ पहुँचे कवि। मैं तो क्या हूँ, ये तो गूंगा पड़ा तो। नहीं, नहीं साहब, थोड़ी देर के तो इनने कई नी करियो। छोड़ी दो, छोड़ी दो, छोड़ी दो। टिकट को उधर चुप कराएगा, छोड़ देना चाहिए। हमारे भी ऊपर जवाब देना पड़ेगा, तो खास से हमारा जीना मुश्किल कर देगा। अरे, कयामत कभी आएगी, खुदा को मैं देखूंगा। कयामत कभी आएगी मियाँ, खुदा का हाथ होएगा ने तुम्हारो गिरेबान। देख कबीर, मानी जा, आखिरी बार समझई रियो हूँ थारे। साथियों, सत्संग तो होएगा। हाँ, होएगा, होएगा। मुल्ला रोके, पंडित रोके, रोक सके ना कोई। गली गली में, घाट घाट पे अब सत्संग होए। आनंद सत्संग में आवे रे, आनंद सत्संग में आवे रे, आनंद सत्संग में आवे रे, आनंद सत्संग में आवे। लाहौल विला कुव्वत, इन सबका हाथ पांव बांधी के दरिया का मांय फेंकी दो। हुजूर, हुजूर, यो खत आयो है। अबे मारे। छोड़ दो इन सबके। छोड़ दो? अरे, ऐसे कैसे छोड़ना? काशी नरेश कबीर से मिलने आया है। मौलवी साहब, इनकी इतनी प्रसिद्धि मिली कि काशी नरेश भी मिलवा के लिया। तो हमारा हमको कोई पूछ ही नहीं रहा। अरे भैया, देखो, आ गए नरेश जी। काशी नरेश पधार रहे हैं। साहब हुजूर का इकबाल बुलंद रहे। बुलंद रहे, बुलंद रहे। यहाँ तम में से कबीर कौन है? मैं बताऊं। अने तमारा बारा में बहुत सुन्यो है। साखी गाओ, सीख दो और सत्संग करो। हमारे भी कई सुनाओ। अच्छी बात है। सुनो मारी बात। भाई रे, दुई जगदीश कहाँ ते आया, कहे कौन बौराया। अल्लाह राम करीमा केशव, हरि हजरत नाम धराया। ए जी, पाथर पूजे हरि मिले, तो मैं पूजूं पहाड़। या से तो चाकी भली, पीस खाए संसार। वाह, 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 वाह कबीर साहब, तम कई सच्ची बात कहो, जो सुन्यो था, उससे भी सच्ची बात कहो। हम तो तमारा मुरीद हुई गया, तमने तो हमारी आंख खोली दी। आज से हम तमारा शरणागति हुई गया। और सुनो, आज से इन कबीर साहब के कोई कई नहीं बोलेगा। और मारा साथ में सब बोलो, साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। देश भर में हुई गी है। बादशाह लोधी ने भी उनकी 52 बार परीक्षा ली, पर आखिर में बादशाह लोधी भी उनको भगत बनी गयो। साखी, रमैनी, कविता ने भंडारो चली गयो। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। साहेब बंदगी। साहेब। वो सब तो ठीक, पर पांच तत्व की ये काया कब तक साथ देगी? म्हारा तो जावा को टेम पास तो जी। म्हारा बाबा, माँ ने लोई सब म्हारो रस्तो देखी रया। पर बाबा, मैंने सुन्यो है कि काशी में मरवा से सरग मिले है और मगहर में मरवा से नरक मिले है। ऐसो? ऐसो है तो जदे मैं मगहर में मई जाईने अपनो प्राण त्याग दूंगा। ए जी आया है सो जाएगा, राजा रंक फकीर। कोई सिंहासन चढ़ी चला, कोई बंधा जंजीर। अमरापुर ले चल मोर सजना, अमरापुर ले चल, अमरापुर ले चल मोर सजना, अमरापुर ले चल। अमरापुर ले चल मोर सजना, अमरापुर ले चल, अमरापुर ले चल मोर सजना, अमरापुर ले। समाज सभा जहाँ बैठी, वहीं पुरुष अपना रे सजना। संत समाज सभा जहाँ बैठी, वहीं पुरुष अपना। कहत कबीर सुनो रे भाई साधो, कहत कबीर सुनो रे भाई साधो, भरोसा कर बेटा, बेटा, हमारे अंदर ऐसे। देख बेटा, साहेब म्हारे लेवा आ गए हैं। चिंता मत कर। देख, देख, चारों तरफ रोशनी रोशनी फैली गई है। चारों तरफ उजाला उजाला हो गया है। म्हारा साहेब म्हारे खुद लेवा अई रिया। अमरापुर ले चल मोर सजना, अमरापुर ले। बाबा, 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 बाबा गिर गया। बाबा नहीं रहे। चलो, जाओ, कब्रिस्तान में सुपुर्द-ए-खाक की तैयारियां करो। मौलवी जी, कईं कई रया आप? अरे, ये तो हमारा धर्म का था, विन तो हम जलावांगा। क्या बात कर रहे हैं आप? अरे, वो हमारे मजहब के थे, हमारे मजहब में पैदा हुए। अरे, नहीं, नहीं, ये तो हमारा धर्म का था, हम उनके जलावांगा। अरे, नहीं, वो हमारे मजहब के थे। अरे, नहीं, हमारा धर्म का था, वी तो हम जलावांगा। हमारे मजहब के थे। रुको, रुको, रुको। तम जीका वास्ते लड़ी रिया हो, अंदर जाके देखो तो सही कि वी वां है कि वी नहीं। जां मरने से जग डरे, जां मरने से जग डरे और मेरे मन आनंद। कब मरी हूँ, कब पाई हूँ पूर्ण परमानंद। जरा हलके गाड़ी हाँको रे मारा राम गाड़ी वाला। जरा हलके गाड़ी हाँको रे मारा राम गाड़ी वाला। राम गाड़ी वाला मारा, राम गाड़ी वाला। जरा हलके गाड़ी हाँको रे मारा, राम गाड़ी वाला। बिलख बिलख कर तिरिया रोवे, बिछड़ गई मेरी जोड़ी। बिलख बिलख कर तिरिया रोवे, बिछड़ गई मेरी जोड़ी। कहे कबीर सुनो ऐसा हो, कहे कबीर सुनो हो संतो, जिन जोड़ी तिन तोड़ी। जरा हलके गाड़ी हाँको रे मारा राम गाड़ी वाला। जरा हलके गाड़ी हाँको रे मारा राम गाड़ी। संत कबीर की कबीर साहेब की जय। बोलो, सब संत समाज की